Аллагь, Аллагь ва каси, ланза. Абдусалим стха, ланза. Ви мида я зун, ланза. За лагьанач. За ланза, ви мида зун. Атан зун ягь, йикь, ланза. Уна жемятдиз мидавал мийи. Жемятдиз, ланза, вавай фикьда куьмек жезватӀа, регьятвалай, кьесилвалай. Лагьайла ахпа ада заз лагьана хьи, сентябрдиз варз, Чеченский магьледиз гузвайда, ама льгот 10 тысяч гулузва, чун 80 процент, это получается где-то 70 чем-то хьайила, где-то 60 кӀвал, 80 кӀвал чун, вири 40 агъзурар галаз фан кӀанзавай, Абдусалим рара, чан кьисмуста гьи ама. За ланза, зун са кӀвалин чӀехи зун тушла. Гьардахъ вичин бюджет веза, вичин иеси вез кӀвалин. За ви предложение лугьуз, ланза. Кту ама. Абуруз чун сихан кӀанзавач. Вичи гьукуматзава пул хъсаз везе. Идалзухиди за ам къацун, проект къацун. Яда вун проект лазим петел къацунач. Вуна къацунер хуруз капачан. Вуна лах куьмек. Сделай да. Вуна захакъун, зиш бизе клона хакъун проект тушиз къацуна. Вир чӀурнун веза. Глава администрации района указал даже сам. Зана хирей вазузе. Тулпаз вебраз. Ва, ва. Шаханала тем барала. Глава района лагьана хьи. Чаз фактически кьве серия индийский кино къала. Са серия вичин кабинетдиз хьана. Са серияни гьатуз залдиз хьана. Ну, фактически жи чун вири ам унад абура. 100 процент ва, 1000 процент чун гьакь ава. Я сделаю, я сделаю, я добьюсь, я добьюсь. Лагьана, къенин къуз ам хълагьана ма, яда гьана чун ква, гьана кисара я, гьа халкь. Как-нибудь люксует, пуди близ кисара я. Чна общий жемятдиз яз, ма лашазе ол я. Не, за гьама къе, за чвез лузу, къе за зама 20 агъзур хьайитӀани зам кутардач. За заманадан нуждан чи герек науш. Зам ви хуьр эмсен кел ахтапта. Чвез лузве за гьарда вичин. Юргъандиз килигна кӀвач яргъи я. Ана килигна килигми, белкан текъи жез. Белкан даз вообще монан кутун тун са иблис кутаз вужез. Чун хьтин иблиса. Ана вужез. За чун тӀалабзава. Чуьне жуь кесибвалай, кесибвал. Абуру чун кваз ветуз. О, гьакь я.